Oh, boy! What's this? Oh, man! Aha! Holy moly! Come on! Okay, let's go. Holy moly! Oh, boy! Okay, let's go. Hooray! Okay, let's go. Holy moly! What? Oh, boy! Wow! Hooray! Hooray! Woo, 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 woo! Wow! Hoo-yah! Oh, boy! Yay! Aha! Come on! Oh, boy! Hey! Yeehaw! Oh, boy! Yay! Hooray! Hooray! Come on! Hey! Aha! Oh, boy! Holy moly! What? Huh? Oh my God! Huh? What the hell? Hey, what happened? Holy moly! What? Oh, man! Oh, no! Wow! Hooray! A few moments later. Yeehaw! Woohoo! Holy Hey! Come on! Okay, let's go. Oh no! No! Holy moly! Wow! Woo! Uh-oh! Wow! Yay! Oh! Wow! Yay! Yeehaw! Yoo-hoo! What the hell? Uh-huh. Holy moly! What is that? Aha! Yahoo! Woohoo! Hooray! Ho, ho, ho! Yahoo! Woo! What the hell? Yay! Woo! Holy moly! What is that? Woo! Yoo-hoo! Wow! Yeehaw! Yay! What the hell? Oh no! Yay! Wow! Good! Woohoo! Huh? Ooh, what's it? Hey, what happened? Oh my gosh! Huh? Oh. Oh my gosh! Woo, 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 woo! Oh, man! Hey, what happened? Oh. Bye-bye! Huh? What the hell? Oh my gosh! Oh no! Hey! Uh-oh! Hey! What the hell? I'm sorry. Oh! Hey! Aha! Thank you! What? Oh, no! Aha! Oh my gosh! Oh my gosh! Ooh, what's it? Hooray! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Hey! What? What? Huh? Oh! Here we go! Oh! Aha! Oh, okay, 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 okay. What? What's this? Oh, boy! Wow! Hello! Ayu, mari ko khre bra ayu ba, chawle khair ba. Oh, okay, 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 okay. Thank you, thank you, thank you. Okay, let's go. Ooh! Hey, you! Yay! Oh, boy! Yippee! Oh, okay, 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 okay. What? Oh, man! Wow! Oh my gosh! I have an idea! Aha! Oh, okay, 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 okay. Hooray! Yippee! Hey, you! Hey! Huh? Hey, what happened? Ayu, mari ko khre bra ayu ba, chawle khair ba. Oh, okay, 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 okay. Let's go! Yeehaw! Go, go, go! Woohoo! Ooh! Hey, you! Woo, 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 woo! Yay, yippee! Oh, boy! What? Oh, man! Wow! I have an idea! Hey, you! Yoo-hoo! Oh, okay, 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 okay. Oh, boy! Okay, okay. Oh, man! Yeah! Oh! Good job! Woohoo! Huh? Hey, what happened? Oh! Holy moly! Hey, hey! What is that? A few moments later. Oh! Huh? What is that? Holy moly! So sorry. Huh? Hey, what happened? Oh no! Help! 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 Uh-oh! 2000 years later. Come on, let's go. Wow! Oh. Oh, no! No! What? Hey, what happened? Hoo-yah! Hey, you! No, no, no! Hey! Hey, you! Holy moly! Hoo-yah! Come on! Hey, what happened? What's this? Hey, you! Hey, you! A few moments later. Hooray! Woo! Ho, ho, ho! Okay, let's go. Yeehaw! What? Oh, man. Hoo-yah! Hey, you! Uh-huh. Holy moly! Aha! Come on! Yeah! Aw. What? Hey, you! What? I need help! Hey, what happened? Aha! Okay, let's go. Aha! Wow! Hey! What? Wow! Okay, let's go. Woohoo! Come on! What's this? Come on! Hooray! Hooray! Woo! Thank you! Holy moly! A few moments later. Woohoo! Uh-huh. Woo! What? Hoo-yah! Holy moly! Hoo-yah! Yahoo! Hooray! Uh-huh. Oh, wow! That's just amazing! Okay. Woohoo! Uh-huh. Yay! Woo! Hey. No, no, no. Oh. Aha! Huh? What the hell? No! Hey! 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 Stop! Hey! Hey, what happened? Yeah! Yeehaw! Hey! Oh, no! Hey, you! Yeah! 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 Oh, no! Come on! What? Hey, what happened? No! Huh? Hey, you! Oh, no! Hey! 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 Hey, you! What? Oh, no! Huh? Hey! Yeah! No! Huh? Oh my gosh! Okay, let's go. Okay, let's go. Huh? Oh no! Hey! Ooh, what's it? Oh. Oh, okay, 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 okay. Woohoo! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Wow! Woo, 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 woo! Yahoo! Hey, you! What? Oh, no! Huh? No way! Hey! I'm sorry. What? Oh, no! Let's go! Go, go, go! Yoo-hoo! Hey, you! Stop it now! Hey! Stop it now! Hey, you! Hey! Oh, boy! Huh? What the hell? Oh, no! Oh, no! Aha! Aha! Okay, let's go. Ooh! Oh, okay. Oh, okay, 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 okay. A few moments later. What? Oh no! Hey! What the hell? Hey, you! Oh, okay, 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 okay. Holy moly! Bouncy, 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 bouncy. Bouncy, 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 bouncy. Oh my God, oh my God, oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God! Holy moly! Oh no! Oh no! Hey, let go, let go. A few moments later. Oh. Oh no! Oh no! Huh? Hey, what happened? What's this? Uh-oh! Oh my God! Aha! Holy moly! Huh? Hey, what happened? Yeehaw! Wow! Woohoo! Yahoo! Holy moly! Aha! Holy moly! Yeah! Aha! Hey! Oh, wow! That's just amazing! Yeah! Woohoo! Hoo-yah! Yahoo! Hey! Oh! Holy moly! Holy moly! Huh? Hey, what happened? Oh no! Hey, what happened? Huh? Huh? Hey, what happened? Oh no! What is that? Huh? That's just amazing! Hooray! Yeehaw! What's this? Aha! Hoo-yah! Yeah! Yay! Woo! Hooray! Woo! Yay! What? Hooray! Woo! Holy moly! Uh-huh. Oh! What's this? Wow! Wow! Woohoo! Oh. Okay. Woo! Yay! Holy moly! Wow! Hey, you! Okay. Yay! Hooray! Hooray! Hey, you! Huh? What the hell? Wow! A few moments later. Hooray! Okay. Wow! Woohoo! Hooray! What the hell? Oh, no! No, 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 no! Hey, you! Hey! Hooray! Hey, you! Woo! Huh? What the hell? Oh, no! Oh no! Yay! Ho, ho, ho! Oh. Aha! Okay, let's go. Woo! Holy moly! What the hell? Ho, ho, ho! Huh? What the hell? Hey! Oh, no! No, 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 no! 2000 years later. No! Good job! No, no, no! Woo, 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 woo! Oh! Aha! Ooh! Woohoo! Oh, okay, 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 okay. Hey, what happened? What the hell? Come on! What? Oh, no! Oh, no! Huh? Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Ooh. Okay, let's go. Ooh, what's it? Ooh. Oh my gosh. Oh, man. Wow! Oh my gosh! Aha! Okay, let's go. Holy moly! Yay! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh my gosh! What? No way! No, no, no! Oh, boy! Oh, man! Oh, okay, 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 okay. What? Oh no! Oh no! Oh. Aha! Oh, boy! Oh, my gosh! Oh. Aha! Oh, okay, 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 okay. Yoo-hoo! Yeah! Oh no! Oh my gosh! Oh, man. Hey, you! Hey! Hey, you! What? Oh, boy! Hey, what happened? Oh, okay, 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 okay. Wait a minute. Hey, you! Hooray! Hooray! Oh, man! Thank you, thank you, thank you! What? What the hell? Yeehaw! Oh my gosh! Oh no! Hey, you! Hey! Hey, you! Yoo-hoo! Go, go, go! Come on! What the hell? What? Oh, no! Hey, you! Hey! What? Huh? Hey! What the hell? Oh, no! Ow! Oh, no! Hey, you! Hey! No, no, no! Oh, no! Ow! Oh, no! Oh, man! Hey, what happened? Ayu, mari ku khibra, ayu, mari chawle khairwa. Oh, no! Okay, okay. Come on! Oh, man! Let's go! Ooh! Oh, no! Oh, my gosh! Oh, boy! Thank you! Okay, let's go! Yahoo! Aha! Oh! Hey, you! What? Woo, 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 woo! Thank you, thank you, thank you! Okay, let's go! Yahoo! Bye-bye! What? Oh, no! Come on! Go, go, go! Ooh. Okay, let's go. Oh my gosh. Huh? Oh no! No, no, no! I have an idea. Go, go, go! Yoo-hoo! No! Oh, no! What? No way! Huh? Oh, no! Oh, boy! What? Oh, no! I have an idea! Aha! Holy moly! Hello? Hey, what happened? Hey, you! I need help! Oh, man! Oh, okay, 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 okay. Wow! Ooh! Hey! Come on, let's go! Oh, okay, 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 okay. Come on! Hooray! Woohoo! Yoo-hoo! Woo, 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 woo! Oh! Okay, let's go. Hooray! Huh? Oh, no! Oh, my gosh! No, no, no! Huh? Ugh! What the hell? Oh my gosh! Okay, let's go. Huh? No, no, no! No! Hooray! Hooray! Wow! Uh-huh. Let's play together. Oh, yes, yes. Hey, hey! Hey! Oh my God. Oh my God. Look, look. Hey, hey! Hey! Oh my God, oh my God. Oh, no! Go, go, go! Oh, no! Oh my God, oh my God! Huh? Hey, you! Thank you! Oh, boy! Oh, man! Hey, you! Hey! Okay. Hey, you! Oh, no! Oh, boy! What the hell? No! Holy moly! Oh boy! Oh! Uh-huh. What? What the hell? Oh no! No! Come on! Uh-huh. Okay, let's go. Oh, man! What the hell? Hooray! Thank you! Yoo-hoo! Oh! Oh, boy! Hey, let's go, let's go. Go, go, go! Aha! Okay, let's go. A few moments later. What? Huh? Hey, what happened? Holy moly! Huh? Oh my gosh! What? No way! Oh no! What? What the hell? Oh my gosh! Oh no! Oh, no! Huh? What the hell? Oh, no! What? No way! Ooh, what's this? What the hell? Oh, no! Go, go, go! Oh, man! Hooray! Hooray! What's this? Uh-huh. Wow! Woo! Uh-huh. Come on! Okay, let's go. Oh, man! Uh-huh. Oh! Huh? Hey, what happened? Holy moly! Wow! Okay, let's go. Yay! No, no, no! Woo! Woohoo! Hoo-yah! What's this? Holy moly! Oh, no! Huh? Wow! Hey! Hey! Huh? Stop the car! Holy moly! Ooh, what's this? Hello? Hello? Is anybody here? Hello? Is anyone there? Holy moly! Let's leave here! Stay away! Stay away! Run away! No, no, no! Hey, you! What? No, no, no! Oh! Oh, no! Oh, no! Holy moly! A few moments later. Aha! Huh? Hey, you! My gosh! Hey! Holy moly! Oh, boy! Oh my gosh! Aha! Aha! Go, go, go! Oh, okay. What? No way! Oh, no! Hooray! Hooray! Oh, no! No, no, no! Holy moly! What? No way! Aha! Huh? Hey, what happened? Oh, man! Go, go, go! Yoo-hoo! Oh, no! Oh, no! Aha! Oh my gosh! What? Oh my gosh! Oh no! Yoo-hoo! Yeehaw! Hey, you! Okay. Woo! Holy moly! Oh! Uh-huh. Huh? No, no, no! Hey, you! Huh? What is that? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Oh, man! Holy moly! Woohoo! Yay! Yeehaw! Oh! Holy moly! Uh-huh. Uh-huh. Hooray! Uh-huh. Woo! Oh! A few moments later. Woohoo! Uh-huh. Yay! Hey! Hey, what happened? Hey, you! What? What? Oh, no! No! Oh! Aha! Holy moly! Wow! Woohoo! Wow! It's magical! Yahoo! Aha! Hoo-yah! Aha! Okay. Thank you! Woohoo! Hoo-yah! Yeah! Holy moly! Oh! Oh no! Hey, what happened? Huh? What is that? Oh no! Uh-oh! No! Oh my God! Oh! Wow! Aha! Yeah! Holy moly! Yeah! Oh no! No, God! Oh no! Oh! No, God! Huh? A few moments later. So sorry. Holy moly! What? What is that? Oh, no! Hey, what happened? No, no, no! Huh? What is that? Wow! Aha! Hoo-yah! Holy moly! Yeah!